Tlapetlani, tlakueponi, ye kiahuis. Ohui, ohui. 2019 xiuitl. Ipan Mexkotlali nohua onka miek tlamantli tlen maseualtsitsin kiijkuiniya, kichihua. Ax mopatlatlo tlen 600 xiuitl. Ipan totlaltipan istoke 70 chinankome tlen kamati sekinok tlahtoli. Sense kipiya intlahlamakilis, ihuan nochime kintlaihyouiltihtoke ihuan inhuantin kixikohtoke. Huan ihunika. Ipan tona, ipan tona. Inin nanka itoka nochtli. Nehua onihualak na, onikinmixotiko in totochtin huan techelotl huan totosantin, tlen kua cosa in tlatlaolto. Techelome, ¿verdad? Amo, ne amo. Nikan onka miak kualtsin tlamantli tlen ash nesi, maravillas de otro mundo san kitlehtoyaya koyome tlen Mexkotlali. Kipiya 600 xiuitl kixolehke ne yeyetsin altepetl Mexko Tenochtitlan, tlen mochihtoya ipan apan tlen Texkoko mexikueuani kichihtoya. Akin inhuantin inin tlakame inxaya ashaka kixmatiyaya? Kame mohuikayaya ika nochi tlaneshtli ihuan sekinoke chinankome? Tlen pano ipan xiuitl 1519 kema Cortés ihuan sekinoke koyome ahsiko Tenochtitlan? Ihyo ash huelke mokamohuihke. Pejki yaoyotl, ihuan pejki kualantli ika koyome, pampa inhuantin seyo tlahlamekilistli kipiyaya. Onkaki miak kualantli ipan sehka tlali. Naman hueyi Tenochtitlan itoka Ciudad de México. Nochi teposkajkamatili ihuan nochi yankuik tepostlamantli kinmoskojkouilkijtoke ihuan kipatlajtoke nochi tlaltipaktli. Maski ipan tlani tlen ni altepetl Mexko, eltok se chinanko tlen nochi tonati ihuan ipan nochi ilhui kinechijtiya intlahlamakilis, kimanahuajtikate inemilis, ineltokilis, pampa ijkino ash kinmahuase koyome capitalistas y colonialistas tlen hualoue seyo tlali. Tlakotenko tlejtosneki a la orilla del breñal. Huala tlen breñal tlen huajto tlahuajto. Se tlali kampa ash hueli tlaeheli pampa onka ash kuali xiuitl ihuan inin tlali ash kuali. Tlakotenko elto iteno tlen altepeko Mexko. Nichoka ehua, ninotlamati, nikinamiki tikatehuaske yektli ya xochitl, yektli yan kuikatl, ma ontonahuiakan, ma ontlakuikakan, sen tiyahue, tipolihui ye ichan, ax kleon ayu kimati in tonihuan, kokoya noyolo, kualani yehua yopan piltihua ye, yese on ye kixuan tlaltikpak. Tlasojkamati. Tlin hueika nikan tlaltikpakam paon nitlakat. Huel hueye notlakol kimahuas noelnamikilis. Nikita nosel notlakol seuel yehyeka. Nichokas neke, nimikis neke, noyul kokoua. Asan tlin hueka, nichante nitlahuel meke. Nikita nosel notlakol seuel yehyeka. Nichokas neke, nimikis neke, noyul kokoua. Tlasojkamati. La resistencia de los vencidos. Una película sobre el último rincón de la Ciudad de México donde aún se habla náhuatl. Sobre las fiestas y tradiciones que le dan identidad. Sobre la amistad y la sabiduría de los ancianos, la deliciosa gastronomía y los orígenes de nuestro país. Una película sobre la resistencia de muchos pueblos a lo largo de nuestra historia y sobre el diálogo entre los macehuales de ayer y los de hoy. Senka kuakualtsin inin nojpalmili. Kuali ka. Inon nichkaka kuali ka, nojpalmili. Nanka noyojki no kuali ka. Ihuan noyojki kipia meme. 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 Meme san tepitsin tlaoli. Meme. Achto. Ashan ayekmo niktoka in tlaoli. Nikan ipan Tlakotenko san tokoltsintsinhuan tlahtoa masehualtlahtoli. Kema, okok onkaten tlaka tlahtohua nahuatl. Nahuatl ihuan telpoka. Ayekmo miak. Ayekmo miak. Kema kimati huan oksente tiknamikis, san tepitsin kimati. Tlen nelneiya moitas tlen onka ipan Tomexkotlal, kiitase mexkoehuane tlen ama istoke. Tlin hueka nikan tlaltikpakam paon nitlakat. Huel hueye notlakol kimahuas noelnamikilis. Nikita nosel notlakol seuel yehyeka. Nichokas neke, nimikis neke, noyul kokoua. Tlasojkamati. Yonihuala. Tlen timochihuilia? Ne nihuatika. Kuali ka. Kuali ka timetstika. Kuali ka. Kuali ka. Mitsmokokolhuia. Tehuatsin no kuali timetstika. Kema, noyojki kuali. Kini senkiski, niyolpahpaki. Igual que motoka. Nahuatl. Elvira. Elvira, senka nipahpaki, nimitsixmati. Elvira, no, hermana. Nokni, nosohuaikni. Yehuatsin motekitilia universidad. Ah, motelua. Kema. Namosalhuian. Tlahtoli. San tepitsin, ninonahuatlahtolmachtia. Ximopanolti, ximopanolti. Ken timoyestika? Ken? Kuali, kuali timetstika. Quédate ahí, quédate ahí, quédate ahí. Ay, no, no. No, pero quédate tantito porque nos contestaste en náhuatl, nos vas a contestar. Acá ponte. Acá ponte, 40 años. Venimos a saludar, mi hermana. Este, tehuatsin, ¿qué es que se vuelve?